Кудымкарись олісьёс гижисӧ благодарственнӧй письмо коммунальнӧй предприятиеӧ, кытӧн ошкисӧ ны территория вылын уджалісьӧс. Эта йылісь паськытжыка висьтасяс менам коллега Надежда Кривощёкова. Ну, чтобы чистота была, порядок был. Сідз юасьӧм вылӧ, мыйӧн колана дворниклӧн профессия, видзӧ ответ Надежда Останина. Надежда Николаевна коммунальнӧй предприятиеын уджалӧ ноябрь месяцсянь, но аслас добросовестнӧй удж понда получитіс ни местнӧй оліссезсянь благодарственнӧй письмо. Довольна была, да. Не ожидала. Быдӧссӧ инька обслуживайтӧ ӧкмыс керку. Бригадир Марина Никонова кыввез сьӧрті, удж абу кокнит, ӧтік уджсӧ мукӧд пырся колӧ керны быдса лун. Да, у них трудная работа, особенно зимой, снегопады. Сейчас весной у нас надо лёд долбить, с козырьков снег спускать, подсыпку делать. Ны бригадаын уджалӧны 19 морт, но, кыдз шуӧны местнӧй оліссез, бур киэз всё равно оз тырмӧ. А эта профессияӧ локтӧны шоча, сійӧн мый учӧт зарплата, сьӧкыт удж. Как говорится, что один мусор бы был. То есть профессия дворника, она всегда нужна? Обязательно, да, конечно. Кольччӧ содтыны, мый дворниклӧн профессия абу умӧль и отир понда ӧддьӧн колана. Эд нія керӧны миянлісь карсӧ сӧстӧмжыкӧн да буржыкӧн. Надежда Кривощёкова, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».